Hello friend, this is my first time to visit this place. इस नज़ारा तो देखिए, बढ़िया scenery देखिए, मस्ती। ये तेगुआराम और फुगलोंग का बीच में होता है। Monkey favorite fruit. Barim nambang ni adini. Wow. Ting bang chai. Bro, ya sui de pa nang gu bego me size ngoi mere ya, nrai sang me. Ti point ma kang kho me. शुरुआत से लेके आज पहले बार हम लोग पैदल मारा है। Actually, see, since 14 February, we have started our journey. Film screen करते करते आज पहले बार पैदल मारने पड़ा। ये मेरा दोस्त यहाँ, वहाँ पे जो ग्रीन शर्ट लगाया है, वो फुगलोंग का है, हम लोग को मदद किया है। So thank you so much, bro, for helping us. Finally, we are here in Teguaram Rest House. This house is constructed under which scheme? Where is the notice board? Yes. And the Hairanteng Bamdin, constructed by TP Sangzawing. Yes, Honorable EM, ADCT. Yes, he is our producer. Nung ni ram ga i screening te mala lu chai na chunar chang continue te ta dalai ne mai du. Teguaram ta du. Zeme first ever feature film purpose kan ta ko dalai chau ko menang ram ga. Te nei bam zai na mina. Hai na ria pa bui lei zai ne. Ever ready la lei. Te wai gu lei screening te wai gu lei. Till today we are sacrificing our life for my nation, my blood for my Zeme Naga. इस प्यारे मौसम के साथ में ट्रैवल कर रहा है। ये मौसम को देखिए, इस नज़ारा को देखिए, बड़ा मज़ा आ रहा है दोस्त लोग। आप लोग देखने में तो मस्ती नहीं लगा होगा, लेकिन अरे यार, इस fresh air, natural air खा के आप वहाँ यहाँ करो, sacrifice अपना life को, अपना जाति के लिए करो, अपना tribe के लिए करो। यार, what a lovely moment. Hoi. Ning, teu nai kat mang ko, nai ram pui ya. Ini ning gari. Hung ba nang pei, mera seme. Rang nai di gue. Rang asara di. Good. Apu ze. Pulo nai, Teguaram kak da, pali ke sang lei, nang ni le visit te no. Kana ge gari ya na, tingri ting a ngau ma gu lei, mi pi na tai lei ma kana. Anui pi na ta pa ka de ga pali ba ne sa dai do la gle, po gum ne pali ba Teguaram nai pholong ka ga kede pere ge bam di na. Anui kede pere lung ta ding im ram lung di de lei se. Dear friend, this is my first time to visit Teguaram, and then I always told you all that I always sacrifice for my people. So right now, we are on the way to Zump. Go ram hele ya na i ba de ma de si lei ma. De si wi le. नहीं होगा, नहीं होगा। Dong lage, Teguaram na dui da. Nang ngam da. Rose pale mandam jep siala. Kau le a? Rose pale mandam jep siala. Ai ong, ani ong. Te ko rang wai lu ong. Mai student ba gu garden ge tele ong. Hem na ngo lo le ong. Ai ne sau da du no ong. Temba si bang da, ai ze be lo lo si bang da, ai ze go ba tre si bang da. Rang kuna ko kuna si. सबसे बढ़िया घास। Largest. Tallest. Ya, ya, hala. Do me linga me. So go te so me le. Kede ya. Ha, te na hari ba ka le na. Hala, na hari go he. Hala go da. Te na ka. Ma kya li na dai na. Kya pu pa ni za. Hala go na hari na kai ra ra. Tere ga ai gi ba ka le mo ma he. Rang ya gedi de le ring ting ge, ai Teguaram tai ge ima bang ling sam ma ku be ta da se lu su du. Ra ne ting pi ye te be ze nai ram me chi bam ra. Apo ze ling ai go da. Kuai ko kek se. Sampra. Sampra si. Hia hia de. Ya. Ya le ya lo le ya. Zo se ya. Sukwai. Let's say something. Apo yang kama ko. Ala ai hang da sai u. Ama ko da run na kara ko ai bang bang da run kai ko he. Ma. Pate gi da run he. Rai ba, na ba tu so ma ga, kede kai da kum kumi. A jang me ra da ni. Wa, har bam pe na he. De ti na ka ra ra. Zero da nin ti phang a da. Nin ti phang ra he. Nung ko tum sui dei. Dong de me kai hu ra ra na chai le da sui. Edo ai a. Pising a dui sung a da ma si dei da. Oh. Sing ge dui sung a pe mara. Kui ki kai mara he. Ai kam pi bang. Ting bang ram na kui kam ni na na dui le sia de ba na he. Ai ong. Ai ong, ai kai ko ni. Kang ki ria, de kang kang ki ria kai bo. Ai da, prasi te bu siak, ka ne nai na me sa de te bu siak da. Nai nau kuma kure me si ma ka, ai, ha? Kum na kum tu mai na te bu du glo. Ha, do ma ka. He mara ko. Kum kre wang re ya. Kum kre, ya na. Nam ram do, rang ya na. O he lo, rim bang ke di be de, ha zuang kum bang lei. Ning ka lo. Pau tui le pau. Mi dau leu de, dim zi ka de le so. Li lang pui kena le de. Lang be bam tem ti ko. Ya, ni ko sali. Ai ko lang ko se. Ai sali da, ai sali makani. Ya, kampi prim sia ni ka te ko se. Pe chum he. Okay. Aize, te guaram ge zampei kechum kai ro be bam da bam zing kau le apo. Nchu re lua. Okay. Apo bam ze nchu re lua da zaine aize student me bau gu kre lei. Hai pe na wang de zaine ta te guaram wang de zaine apo ze pelui be bam nangnui le ze visit tew le bu le chuna ra chang ane, processing la re completely zai. Ki ramme du penui tew ra hangge plan tew ze la lei. Chuna makia ki be penui ling ze bambe ze, penui future hangge ning lu ze tewbe kau lei. Anui ramme, anui hezime du, miram ram ge aigum ze. Kere i be zene, himnua i be ge anui du ze aize, reserve tew lu ze. Hingbang ling ai de zaine, tingkai ki i be ngau le bui, zaine. Hingbang ling ki zaine, nang ring du ring te gu. Zaine ma plan ne, tingkai ki i be, dui ki i be du ngau le bui lei. Nda ai pau ze. Te guaram na nam tu rai lang be kelua, lung tu rai lang be kelua da, ntu re kelua se za. Ta, kedei pri. Anui dei kining ne lungkeu be ge, lungkeu rai lang be ge, taning zam ne lungwang ne, ai ge lung ai rai da. Taning zam gene ma. Taning zam gene lungwang ne, ai lung ai rai da. Tasang ge anui wang mi ze wi. Ma ge lung kadai da, tu guaram na nam tu keu be lung ai rai lang me kelua ze, pok kelua da, tu ge kelua ze. Okay. Ya tu kum, tu ge, ya ki, Okay. Apo bam de ko tu tebe anai ram me lung ta di ko long ka. Ram pei be di ge. Ram pei be di ge he. Okay. Ram pei be di ge lung ta la ke ya ya me re me, senang ni da. Da ge lung ka tu siam nai tu guaram me. Lung da ui moi zam ge ram tau ne ni. Ram tau tu da, tu siam ne, hai sum nam te, ai ga, tu ram ne, ang kreu si. Okay. Te le, sa ti. Anui hezime si ge apo ze hangsang ma ne, village ke bam mang ne, town ke city ke bam ma ne, ai zeng kau hang me si ma ku dai ze hezi piak hezu ku he. Ai ze di sak ze bam bang ge, ai ndia piak. Ko zun, kai be guap tak le chi ma ku, apo nang, i bang ne guap lia ma ka ni, sang ma guap tak chi ma ka. Oh, nang tap kai be de. Ai ni village gu ki gu mara nang ko, city ge bam ko ai. Ba dang nu sia pa lang ki ra ma teu teu to la. Ha, ki do mui sang ra, village so mui ra ko. Ti nang tap kai ze pemum, pemum zo de te na tu in sam ra kai ma ka sak do la kai mi su gat ku da chi de. Nka peling ko gu ai be de mi su gat mara hangge mui mui tai teu zam mara hangge teu ko da. Ai video pi ze bam lei na chi ra, anui du daubui ta na anui zat gu cultural and identities. Daubui ta na video ge chuna vlogger chang ze bam me, ni YouTuber chang ze bam lei na, daubui ta na ke ki me, nang nui ai gum me, te ke lo. Ai chu de anui hezime ku na ke ha ke se da ki, alu gum ge te be ki chu ze. Ta te ba ngo ma ga mobile an ra la mai ka nang apo ta te be de, na ting a social media ne, na teu dang ga nang chi gum ko ne, he, nglung kai ze teu ko me teu ko sa. Nka ong sang lu ma bam ram me, ke la ga, ko lon ram me, bam, okay, ram su ga, okay. Student ram su ga, mai dang ni ko botanical garden te le la mui le ze, Okay, apo okay. Ni ko group. Apo ga, apo gu kre ji de botanical garden he? Okay, okay, mi si da. Botanical Kumbei gu sinzu, sinzu kasebe ze Manipur gane famous kau da. Chibe ziegene i du te pie ra kaning da, te sia le le. Te ba, te ba, kang le ya ni a bang, chine bang ore ta rai tu. Kang a ko ya du ga. King ku mang o se ta de sui zang le ni king ku mang o i. Oi na. Ngo sia maka na rambo go. Nui na gua tu me, nui gua tu me sta le, ngo ba ngo i sa e. Lei pui jo zum te ang ga sap kai lau chau bei mei. Fresh talk. Kau kilang te se pai. Supuagi. Supuagi mo. Mei kilang te ko ga mei. Supuagi gi. Ngo se maka te kim pa. Gu gi fresh no mang ga. Ngorang te ni pe ai ko te tu de. Ai te gun de. Zi ko na kangkre. Wak sada English na 10 rupees plus. Price is also falling down. Ni rong chai bi lei ko, ting nan ding. Tara ma ze te ma zo na ting dau bui ya. Ai, lei ro bim bau lau de, ni ngai ge. Ma poi lang kau ki lang te se. Ni se me videographer pe, me kang la na ke tui la. Apo pa, apo pa, abo ko su. A tu ko an tak ke chi lang pau lo. Ni sa lang le ya. Pak tang mai ko pu pe mi de. Pak tang, pak tang rai bro, kang mai fu ma bang ko te lo ka fu ba mu ka. Te kam ka na je pe tam nu go pa za ta. Ye, ye. An ju ma kle me ya. Ya. Happy birthday gum da ma. आसाम छोड़ के मणिपुर निकल रहा है। Titanic film shooting tew rangge chuna tat la da. Anui gu driver pe ze, anui gu heroine de na tat ti me, heroine chu pe ro da, anui hera ki gung ge pe ro de la rei. आसाम छोड़ के जिरीघाट पे तमेंगलोंग के लिए निकल रहे हैं ना भाई। मैं तो हारने के लिए भी मन नहीं था, लेकिन क्या करूँ, गाड़ी का भाड़ा भी कितना बोलता है। अरे यार, इतना पैसा कमाया, इतना चला गया। एक क्वार्टर मांगता है।